Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó? Acá gorí de onora beggún bála asó. Tóu aziya házinor thaimor mazé fuainde kéla de kessú zagar mazé aziya aiccí. Tóu aziya aiyóre de sáte aziya kéla de, fuainde kéla de híndi gorí aziya beci beci añáttu aziya gom lager hás gorí óre. Tóu tinnáni de añárar hás honó bitta dukko zindigi loiyóre fúrai giyói. Tóu aziya ín zasé añára fura mane ídore keén gorí añára fesin goijjí re, añára kúb beci mone tuçé. Tóu híyan loi buli añára e tinnáni tin zasé ferecani gorí zasé añára fúrai félli. Tóu aziya fuainde kéla de kessú zagar mazé aziya aiccí, añára kessú aziya visit tisit goijjum, saiyum, ar gom lage, añára yó mani ek háli hénde gorí kéla dula ókkol goittám. Tóu aziya zasé añáttu zasé beci beci bála lager hás gorí. Tóu fuainde bout dóilla kéla re. Tóu hín saiyum aziya. Kiyólla hín sailé uggwá añárattú Arkanor mone tuçé ki añára yó ek háli gura táite héndilla kéla dula ókkol goittám. Hín saiyóre zasé añárattún beci beci bála lage. Tóu aziya hé hísafe aziya fuainde kéla de hín añí saiyum. Tóu hín sailé onora hon hoiban zasé añárattú uggwá filin lage Arkanor mazé añára hondilla ókkol accílam de. Tóu onora só fuainde bout dóilla gorí kéla. Tóu ere sellung ókkol kéla. Favorit kéla, añárar uggwá fotónor kéla, añárar Arkanor mazé beci kéla iba. Tóu onora sai, ibar nam añára Rohingya hotá mazé hoó de sellung kéla en hoó, tóu Borma hotá mazé kellung kéla en hoó. Tóu ere aró bout fuainde kéla, aró bout zagar mazé asé dóilla bodóilla kéla ókkol kéla. Tóu hín sailé uggwá mani kéla Tóu hás gorí añí aziya aiccí de híyan zasé Boñalkala field, kemp nainor mazé ekkán bodda field accíl, tohón zasé Boñalkala zasé bondo. Tóu boli, ziyán boli bazar market asé, iyanor dháke. Tóu házinor thaimor mazé asé ere añára Rohingya gura fuain ókkole, tóu endilla youth ókkol zasé bout dóilla kéla dula gole. Tóu iín mani azinna thaimor uggwá saito aile endilla visit goittó aile zasé beci gom lage, hás gorí óre zasé. Tóu iín zasé añára gura háile Arkanor mazé tákite añára dóilla bodóilla kéla ókkol añára kélaitám. Tóu iín zasé iín sailé uggwá mani añárar Arkanor feeling ai, añárar Arkanor mone tuçé. Tóu híyanolla buli añára thaimi thaimi zasé endilla kéla dula ókkol añárar gura fuainde añárar refugee life ot zasé hondilla duk gorí óre hone kéla dula gorí óre zasé haçar. Tóu añárattú hone aziya ere kéla félli hone kúci lage de no. Tóu hás gorí añára fottí din añára hoót así, no more refugee life, no more refugee life hás gorí óre. Tóu iín zasé añárattú aziya beci gom lager. Tóu onora só ere dóilla bodóilla kéla ókkol, Boñalkala, sellung kéla, bout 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 dóilla zasé ere. Añárar Rohingyar fuainde, añárar Rohingyar gura fuainde, añárar Rohingya youth ókkol zasé dóilla bodóilla kéla dula ókkol goré. Tóu iín saiyóre aziya beci beci bála lage. Last time mazé onora mati noiya kessú loi aicím buli acá gorí. Eddur tóu iín sai fuainde kéla goitté fúni onora dekíte bála lagibo acá gorí. Assalamu alaikum.